Tove Ñande Ru Tupã voi aete tomohechauka ñandévy jajevy hag̃ua ñande tataypýri. Ha va'erã ñe'ẽ che amba'aha Ñande Ru Tupã tove tojapysaka. Tove ha'éma ñande guarani ete. Ñande ayvu katu guaraníme ñantende hag̃ua mba'épa ñamombe'u ra'e peteĩteĩ. Tove taimbarete charýi, tove taimbarete chamói ja'ea rupi jevy ko Ñande Ru Tupãre. Ñanemandu'a pavẽ retei. Kyrỹngue retei ajavi, tove taimbarete ja'ea rupi. Chéma ayvu tekoaty rupi rire apy peve peve'i, ha'e guíma ambohasáta avei. Ore rekoápy, reunião dia 13 oĩta. Pavẽ chamói kuéry romboguatáta ha'épy. Roikotevẽ'íma ramo ore ayvu hag̃ua, nda'éi kuehe'iguare. Nda'éima ñande rekóre ore ayvu hag̃ua. Ko teko yvy rei rei rupi guare'ỹ ore, ore ayvúta. Apýma va'erãma che aju riréma amombe'u hína mba'éichapa reunião ijypýta ha'épe. Apy omoĩ kuéra livro opyta hag̃ua historia escolapy, mitãngue oestuda hag̃ua. Porque ndajaikuaavéima py mba'éichapa raka'e yma rupi ñahenói raka'e mba'emo'ĩ rery añetete. Ko'ág̃a cuatro idiomapy ñande ñahenói. Ñamboje'apa ravýramo ma, livrope ohasa hag̃uáma jaescolhéta mba'eichaguaitépa ñande ja'e raka'e peteĩ mba'emo rery ohasa hag̃ua. Oformáta ha'épy livro opyta hag̃ua escolapy, mitãngue ñande historia oikuaa hag̃ua. Porque ñande nañanemandu'áiramo ha'e rami manje raka'e yma, chamói kuéra nañamboayvúiramo, omanomba rire chamói mba'éicha kuéra opytáta? Ndoguero'ymo'ãi ñande historia. Porque mayoría kyrỹngue ko'ág̃a ndoikuaavéima. Porque jurua rembiapo rupi py kuéra oestuda. Varia ha'éva chamói kuéra, charýi kuéra nañamboayvúiramo, añeteha rupi nomombe'umo'ãi. Ha'éma ijypýta reunião ha'épy. Ñande yvy yma Ñande Ru Tupã omoñepyrũrõ guare guivéma ijypýta primero reunião ñande ayvu hag̃ua. Mba'éichapa Ñande Ru Tupã raka'e omboypy, kuarahy oĩ mboyve, jasy oĩ mboyve. Ha'évare ñeporandu guasu oikóta chamói kuéry, pero ha'éma añete charýi kuéry, chamói kuéry ore roikotevẽ. Ha'ekuéry ha'éma omombe'u porã va'erã mba'éichapa ñande ja'e raka'e. Mba'éichapa raka'e Ñande Ru Tupã ko yvy reko jave. Mba'éichapa Ñande Ru Tupãrã, ñande kuarahyrã, jasyrã oiko va'ekue ko yvýre. Ha mba'eichaguaitépa raka'e ko ñanepyrũha, ko ñande yvy ojapo raka'e. Umíva ñande ndajaikuaavéima. Heta Tupã oĩ upe riregua, upéva sapy'ánte ñande jaroayvu hag̃ua ndajaikuaái. Chamói kuéry ogueroayvúrõ mante ñandéve, oplanta hag̃ua oho historia, ikatu hag̃uáicha oestuda ñande ra'ykuéry ovy. Porque ñande yvy rupa ijypýrõ guare ndaipóri py kuarahy, ndaipóri jasy. Ha mba'épe ohechape raka'e ko yvy ojapo hag̃ua Ñande Ru Tupã. Ñande Ru Tupã ja'e va'erã ko yvy apoaréma che yma rupi ahendu chamói kuéra ogueroayvúramo. Ñande Ru Tupã ruete ojapo raka'e. Ha'e gui riréma ta'ykuéry oĩ, oho va'ekue. Oho va'ekue yvy porãre, hi'ãmbáre oho hag̃ua. Ha'e rire heta oĩ Tupã oñeforma va'ekue. Ha'éva rã ha'épy guive ñañepyrũta mba'éichapa ñande resapea hendya jasy kuérype ja'e raka'e. Porque ñande py ñamboje'áma ravy, che py ndaikuaavéima avei mba'eichaitépa jasy rendýpe ha'e. Jasy rendýma oĩ cuatro tema. Oĩ he'íva jasy hendy, oĩ he'íva jasy rendy, oĩma jasy resakã, oĩma he'íva jasy rembipe. Upéima chamói mante oikuaa va'erã mba'eichaitépa ñande ja'e raka'e ñande resapea hendývape, kuarahýrõ upeichaite. Upéva voi py oje'áma voi ñandehegui Paraguay ayvúpe, ñande te'ípe ha'e portuguéspe, castellano-re oje'a rupi py ñahenói árupi reíntema ñahenói. Upéva regua ñomongeta oikóta ore rekoapy. Peteĩ va'e re'ỹ, ko Ñanderu rembiapokuére año játa, hasta ko'ág̃a peve mba'éichapa raka'e. Upévare chamói kuéra tekotevẽ oĩta pende rehe, peikuaa vari amombe'u. Mba'éguipa ijypýta, ha moõpypa ñande játa japyta. Porque nañaterminamo'ãi peteĩ reuniãope, oiko jeýrõ segundo reunião, o tercero mba'e, upépe ñatermina, porque ore romarka kuri ko'ág̃a no primeiro momento, Terra Roxa, Guaíra, Paraguay, Argentina, mombyryve oiko tekoa Brasil-pema Palmeirinha do Iguaçu, ha upéima Laranjeira, Tapixi, Pinhal, umíare ore ko'ag̃aitéramo oĩ aviso hag̃ua. Ha upe rire segundo reuniãope katu Paraná completo ropensa, tanto oĩva pe Rio Grande, Santa Catarina, opertenecéva Paranápe, tanto Curitiba, Londrina, ñande kuéry meme. Upévare libro osẽta kuri'ima, ore roikotevẽve chamói, charýi kuéry, ikatu hag̃uáicha mba'éichapa ñande ja'e raka'e chamói kuérype. Ko'ág̃a ñande chamói, chamóipe tama jaikuaa opita'i va'e. Nda'éi upéicha raka'e ñande ñahenói. Charýi kuéra rõ upéichaite. Nda'éi raka'e charýi ñande ñahenói. Oĩ ñahenóiha añetete rupi. Porque ko'ág̃a rupi py opita'ívape ñande chamói ja'éntema. Ymáma ja'e che ramói ja'e pe ñande sy rúpe, o sea katu ñande ru rúpe. Upévape la chamói, che ramói ja'e. Oĩma cuatro sistema oĩ opita'ívape ja'e. Che mandu'e oje opita'i va'e, oporai va'e, ñanderu'i ojepopichy'i ja'e. Upévagui po ojejou va'erã mba'eichaitépa ja'e raka'e yma opita'ívape. Charýi kuérape rõ upéichaite. Ndaja'éi raka'e charýi, charýi ja'e raka'e ñande sy sýpe. Ñande charýi, charýi ja'e voi. Ta upéicha katu ñande ñahenói. Hetave mba'e jepe oĩ amombe'u va'erã, vari che ndaikuaái peentendépa che ayvu. Como che amba'apo grupo de chamói revéramo heta mba'e apensa, mba'éicha ajapórõpa chamói kuéra oguerovy'a va'erã, mba'éicha che rembiapórõpa charýi kuéra oguerovy'a va'erã. Porque reunión tuicha oikórõ mante jajoechapáta, porque mombyrymbyry ñaĩ, upévarema aipota jovens kuéra jepe omba'eapo va'e oútaramo orrelata alguna cosa ogueraha hag̃ua hekoháre mba'éichapa chamói ijayvu ha avei ou. Porque pe ijavaete'íta ko ñandévy, porque Ñanderu rembiapokuégui ñamoñepyrũtaramo. Heta mba'e Ñanderu, Ñandesyete rembiapokuégui ñañepyrũtaramo, Ñanderu oñembokarape mante rõ ojapychaka ñande rehe. Upévare py iporã ñanembarete, ñandepy'aguasu hag̃ua, porque ñande rekóre avave ojeapíramo hasýta ñandévy opyta. Pe ápe momento, porque asamblea jeroky guasu rupive ojeaprova hehe culto ñande aty hag̃ua. Hetave mba'e jepe oĩ che ayvurã, vari agradece ko momento grupo de jovem peĩ va'e. Hetáma ñande ruvicha ijayvu ahendu, añeteha rupi meme ijayvu. Tove jajapótamo ra'e, ha'énte che, nda'éi ko pejapo ko nda'éi, pejapókena pe nda'éi, vari peteĩteĩ peñepensa va'erã mba'épa ha'eveve, mba'éichapa jaikórõpa Ñanderu oipota rami jaiko, mba'e jajapórõpa ha'eha rupi ñande jeype jajapo. Porque Ñanderu oĩ hag̃ua ñande revéma, ñande voi ñanemandu'arã hese. Ñande voi jajerero'arã Ñanderu rováire ikatu hag̃uáicha opa mba'e omyesakã ñandéve. Ha che ayvu reta reíma nda'yrõramo, apy peve'i ko che ayvu. Hetave jepe oĩ amombe'u va'erã, vari aviso amombe'u hag̃ua rive ajúramo ko apy peve'i rãe. Avei iporãite.